Laulaiba jaya, jini ebo Independence Day maiba, jing idini maiya, jini hangsi rihi, khrip nanglaihi, deshni leaderrao nanglaihi, jini Dima Hasao bo, Somodon Phonglo nanglaihi, ode jing khrip, khaorao, mamarao, babarao nanglai dada se maiba. Odebani jing desh khe, jadi khe, hathan khe baoma nangdu. Odebani khlaihi, jing duha, jini 2047 ha 100 years sama developing country khlaimane jini Prime Minister Narendra Modi ji bokhe salaidu, oliba 100 years jaba ha jini develop country khlaimane khlai dada jing salaidu. Boni lugu lugu ha jini Dima Hasao Autonomous Council bo jing hamdaothao, mojang daothao khlaimane jing bo salai phalangdu. Odebani khlai dada, jini desh ni khlaihi, jaga ni khlaihi, jadi ni khlaihi, khusi dangyarao khe kuno din dablao. Nisibo mithidu, jini sorkar phai dada, jini somaj ni khlaihi, jini rajab hagong rajabyaba khe man soman ri maikha, bo rajabbani, jini gedema Padma Shri Joynason Bathari. Ode jing ar masi khusi dangma baodu kho, 1976 72 ha, 62 65 ha. Dini Joya Thaosen, ebo Bharat Borsho khe sadin labuba ha, desh ni khlada bo hangriba, thiriba, jini Dimasa phasa, Dimasa lasi. Ode jang jing dini khrip bo, ebo khe dini Dima Hasao dongba si manlaidu, erasin niya, Bharat Borsho manlaidu. Ode jang jini bo hangriman dara jang, jing dini raji maiba, ode jang jing dini ajadi jang jing dongdu jidu. De khlada, khrip bo manlaikhade hamdong bo jade, jini gidin sing bo hamjaoma khasaoba riladu, ar special Anis.